I khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa viral i video wa slap da ka poisa ha Odisha. Hawa kamtæ kamon slap da ka poisa ha Odisha, tæ ton ap i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yoh tip i ya iwa sakhiat. Tæ ham dam le u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoo ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Kawi ni ki video kawa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ, i video wa pynyoo wa hap ka poisa na jrong kamwa hap slap ha Odisha. Wei katæ ka poisa wa hap na jrong toh du ki kot 500 bait. Wei boon bha ko le, kawym ye de ki u kheiñ khlem da pynemkam da ka kor ñiaw poisa. Hawa kamtæ hadooh katwan tyngka sang em katæ ka poisa, kawym ye de ki u kheiñ khlem da pynemkam da ka kor ñiaw poisa? Wei yi wa noh ya katæ ka poisa, wei nei yi i daw noh ki ya katæ ka poisa? Tæ ton ap i chakhmat. Ha iwi nei jia wa sñiawphylla hadooh katæ katæ, wei toh le iwym rap jooh jia, ha iwa da hap ka poisa kot 500 kamwa hap slap bait, na dwar khang yit yong iwi i yung wa em ha Bhubaneswar, Odisha. Wei katæ ka poisa wa hap kamwa hap slap, toh kawa da noh da uwi u bru wa kreh sorkar, uwa da tip pyrtuid kam u Baikuntha Nath Sarangi, wei toh le u Chief Engineer ha ka State Rural Development Department. Hadien wa da yoh yutip ka sorkar, wa utæ u Chief Engineer da em u boon tylli bha ki yung, wa kiwi de ki tiar sador kam ki kari wa kiwi kiwi de, kiwym yahap la da pynyatoh wa ka tulop wa yoh u, wei ma deiwa toh na ka tulop u, ym tharai u ye u thied ya kiti ki yung, ne kiti ki tiar sador da lei lei le. Kamtæ, da suba kiwa ye u man wa bamsap u, namo wa corrupt u. Kamtæ, da pynman ki ya i kynreh, namo da pynman ki ya ka raid. Wei ya ini da leh da ki phra ngut ki Deputy Superintendent of Police, 12 ngut ki Inspector, ynru ngut ki Assistant Sub Inspector, wa kiwi won kiwa kreh sorkar. Wei da leh ki ya ini hapoh ka search warrant, wa e da ka Special Judge Vigilance Angul. Wei da pynman ki ya ini i kynreh ha ki ynñiaw tylli ki thaw wa kynthup ya ka office chamber, wa ha ki ynru tylli ki yung wa ki flat yong utæ u Chief Engineer, wa em ha ki thaw wa phær wa phær ha Odisha. Ha ini i kynreh, da chem ki ya ka poisa wa 1 klur 10 lak tyngka, na iwi i yung wa em ha Angul, Odisha. Wei neitæ won, da yalai ki cha itæ i yung wa em ha Bhubaneswar, ha iwa sah utæ u Chief Engineer. Wei mar ya yoo u ya kiti kiwa wan kynreh wa da sdang ki u psiah ya kati ka building wa sah u, da sdang u wow chim ya kiti ki kot 500 boon song bha, dep tæ sdang u wow noh na dwar jingkhang yit u, khnang wa yoh lait ki u tip, wa mureh poisa u ha itæ i thaw wa sah u le. Wei hadien neitæ, ki pulit da yoh yutip ki ya ini wa noh poisa u, wei da sdang ki wow li jied pynlang ya katæ ka poisa kawa da noh u chapoh, wei deiwa yarap kiwa yoo heipor wa noh u, namo ki witnesses, da yoh ki wow pynlang ya waroh katæ ka poisa, kamwa da yoo phi ha ini i dur, hadien wa noh u ya katæ ka poisa boon song bha. Kati ka poisa wa noh u toh kawa boon bha, wei kawym ye ki u kheiñ hi e kamtæ khlem da pynemkam da ki cash counting machine, namo ka kor ñiaw poisa. Kamtæ, hadien wa da pynlang ya kati ka poisa, da wanrah ki le ya ka kor ñiaw poisa, dep tæ sdang ki wow ñiaw ya kati ka poisa. Hadien wa da dep ki wow ñiaw ya katæ ka poisa, da chem kiwa em ko 1 crore tyngka. Iwa mut, waroh da chem ki 2 crore 10 lak tyngka na ki ar tylli ki yung yong u. Iwa mut da boon bha bamsap u, neibhah nalor katæ ka poisa wa 2 crore 10 lak tyngka wa chem ki, ki yung le da boon bha kiwa da dep thied u, wei sa ki kari, wa kiwi kiwi de ki tiar sador wa thied u. Kamni sa wa ong ki, ki khian tæ tuh khian hi ki, ki heh won tuh heh hi ki. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.